Entonces, awanhati, awanhati ya luma licencia, awanha ya luma ni bu kai lasubudiragüle, katei afidirubei kai buagu. Aba bue nenge bun wagu yugu da lisa masali. No, wagu, mo wagu. Porque kai lumoun le biri bei lumoun ti licencia, iruete, iruete bi. Gibeti ni man. Mahati. Gibeti. Ai, bueno, bonu luagu buga lafidiruniwa licencia, bolo luagu hadügüwaguna golpe de estado, lageindagunbei Salu luma Honduras. Pegei deporte, ñeingiñe lebi. Aba hadügüwagun wügüriña. Au nadagimei, ginawadigimadi boti Hotel Colombia, luma Kinke Vitanza. Lárigiñe liña Boden, ligía ábuti Boden. Lo hotel guti leiga. Danti lachülürün ora lun lidin beiga, midin guti gia, ligía leingu nun, añein lan nupaisanu ga adügüwagua, adügüwagua. Lun lanti ba nudin éihaña. Lásurun nuadigimei, aba nasi, aba nudin éihaña wügüriña ha. Nachülürünbei bulouga hawagu wügüriña, hóunwagua halam. Halena buiduti wügüriña ha. Wügüriña ha, añaha tornabena, bahamana sun. Ok. Ñeingiñe. Ya lau buga, yibu buga, sun buga woudin Sulu. Sulu. Ai, luma giñe buga yagiñe, Limun giñe, Dübugati giñe, Gusunougati giñe, Sulu bugati hóuda giñe. I giñe buga hayarabaña, hayarabaña Tornabé, hayarabaña Báhama, Duruguti beibei, Triunfo, bahügañebu, ya Sulu. Sí. Ai, bumeti murei. Bueno. Danbeiti lachülürün, leingati nun añein, ábati nudin éihaña wügüriña ha, nachülürünbeiti ñein, añaha. Aba ha, neingu lun furigi, kaba giñe badüga hawagu, liñati nun, neinga lun, furigida baña wügüriña ha yagiñe. Aba láfuridagüdüni. Agi láfuridagüdüni namidigu. Ligía lachülürün, ligía leingu nun: Amürütiña licencia bei, hani Garínagu limuna, lun báfuridagüdüniña ya furisungiñe, porque kama úati buti añeinñegun, úati, abeti, abeti, hóuti ba hadüga, liña nun. Ñein aganba gu heñati buga ha, ha furisunwagubaña, lun dimurei le. Le lauti le hawaha buga licencia. Licencia. Aba nau isi nu licencia. No, pero, bui, bui tiga ti chuti bo porque sagabai. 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 Siñati. Ladüga buati, ñein lan buga túrobuli luma Honduras, ligía buga ladüga. Wuribani Salu, wuribani luma Honduras, Salu, ya. Porque úagati katei le nege tia aban katei, luagu nege buga 6000 lan houn Garínagu. Lageindagu buga Honduras, aban lan nege hayanu Garínagu hámawagua. Ligía nege aba líchiga instrucciones houn chumagünü. Lun úa lan gunfuandi hamani saluna. Ñeinti confundigua hamá saluna hóuniwagua. Hagañoubali nege buga Hondurasna wübü le dantuni. Ítara liña. Porque ya bei lachülürün dan ligía, ka bei beingei. Ligía le heingu Garínagu, geyegua wamá yagiñe, porque añaha leigiñe ubalitu. Abani hálügüdagunu saluna houngua. Ka lan heingu? Ka lan heingubei Garínagu ha? Abideti houn. Abideti. Úati gunfuandi hamani. Ai, úati gunfuandi hamani. Danbei le hasubudiragun houngua, geyegua hamaña luhuli linigana saluna ha. Ya. Bueno, ñein hadan balu hadan. Ai, oye, porque ti luagu katei le yabei, áüdürügu Limun. Pero mámarügütiña Limun, casi sun hageira Garínagu. Ida luba mo gayara lan liñawa houn wagai? Ida luba gayara lan lebi gumadi buga le híchugubei wayunagu woun? So yau, so nibu, so nitiña, so, añahein buga gürigia pasategu haban wamosu, añahein buga ñein híñuti bián háhabu, kamo habusuragun, híchuguni bián háhabu habawagiñe, lun habusuragun. Anhein guentó, úaaña yahü adügüti le, úaaña giñe agübürigu óundahati, porque agübürigu tia yigía tia fayau, mama tia yahü adüga, yahü fedeguntiña le léihibei. Ítara liña. Bumeti murei. Ka bei nege bun, mosu sisani awa lau ubóu. Gíbetiña gürigia wíbetiña, gíbetiña gürigia wíbetiña ya. Mosu sisani awa hamá gürigia. Aparte hawéi ha achülübaña wamoun ñahoun. Adián. Ábatiti ka lau hayabin hagía giñe peñe wama ya. I ya hayabin besia humenti adügei hani maldad. Lubati le, mosu ma wadügü kaba beingi, mosu wéitagubua luagu buga hamadoun binadu gürigia. Adián. Ñeinñein buga aban cacique ubouagu. Ligíaba buga ariñaga houn gürigia, inó gayo, madügaba katei le, inó gürigia le wadügaali le. Ladüga ligía lan wügüri le líderibei. Aganbúatu ti le ubouagu, sunti ha katei, ligía lunbei le lásügüragüdüni. Malugunti giñeti buga. Malugunbei buga gürigia le. Anhein guentó, anhein formawa aban líderü, háguameme lánigu miembro hagíabaña idan lúguei. Entonces, siñábeiti, ánheinti saníara wamá ubóu, fumi, wéihubei wawanserun. Anhein wau lubéi saníara wamá, wéidiña miembro, kioun le lidanbalin wau guentó. Hame, ha lubéi hayabin, kaba meme funa hásügü. Inarüni, inarüni. Tanto lau léibugun ibagari, kei gubei léibugun sun katei ubouagu. Porque dantu giñe lúguati gawana masi. Adián, gawana súgara. Gawana fuluaru. Ísüka len sal. Ísüka len sal. I tuluwagüti buga, no venía tidan hamuga bolsa. Uguñe to sun katei tidan bolsa. Magañeihali. Entonces, kámbiaguati ubóu wabu. Ábati wayabin, lúntima wakámbiadaguni wáugu. Porque fumeti katei, awaña ya, kabei bu nege bu, yehabutiwa. Wóuniwagu. Káfuna wagu. Libiti ni katei au le nibu. Ladüga le ya, inadi giñediwa ya. Abia güle, abia gübei le lau kaba lan oura lenga wau giñeti woun higabu. Pero lídanme lachülü oura lun lenga woun higabu, ni nun, ni bun, ni lun ligita bideri kaba lan oura. Pero lidoun badiwa ti aban somu fulasu. So, ñeinhin badiwa. Úabei ágüti tiagun banu, sino que sedugudi. De vez en cuando anda así. Ayé, hagéi madéi houn sedugudi. Sedugudi. Ítara leti léibugun ubóu le wau. Ida liña ha katei, susereti buguya lan, en tiempo báli tánina mastaraga, mastaraga aban huraraü buga, lun wala sugusi agüle, ebeyenu hanu luagu huraraü le, porque pena, matidan giñe ligilisi láfurida. Mastaraga, lanügübü buga finóu Demé, télagi. Ok. Adián. Le buga mayordomo buga ya, finóu Sologia, finóu Dadagu, hagía na buga wéiyaaña mutu ha mayordomobaña ya. Aba liabin Demé tabu mastaraga, aba lóudunu lun Sologia. Aba ladügün Sologia gádü 10 mastaraga. 10 mastaraga dantu giñe lun limun lóuguatu. Porque wéihiñoun buga, sunti gürigia fanático ti untu, porque busenti, busenti. Lóuguatu tiha. Lubati ha fedu, mosu Semana Santa mosu wageindagun tuagu, porque 10 guñogu. Ábati liabin Solo, lenganu augua lánbugati campanero. Campanero hana ligía metibuga, augua diario tau. Tau sun. Dánbugati giñe, ñeinñein finóu Octavio. Octavio, tío, tamule maestra Lich. Ñeinñein finóu Betu. Betu, Leo, Paulo Witi, tau finóu Bigina hilá. Hagía buga nánigubaña pana. Ñeinñein buga Chinu, le líbugaña Agustín. Hilá giñe. Bueno, biasiafu buliebu. Átisa irumu bau, guanto, amigo? Luagu agi ni última. Oh, pero luagu tu te go bo bogu bra, porque kama mo te bandu ya ba dimisa, porque ahí te gigi otro, lau bia wein seingü irumu, ítara te hago ba. Numa wo. Ánheinti ya makuña ba bibagari, úabei ti akuyotibu ma. Mosu ti amu ba lan akuya bibagari. Adián? Líder guabuti Bungiu íchira hénpulu bulu bibagari dune. Chabei beingi. Óuguaba lun Bungiu sagü binaafi. Ani aban weyu, ahora que me acuerdo, néibuga seni. Aba nudin áwaabu. Béibuga nege weyu ligía nagua mu hama bumadagu, ¿te acuerdas? Ligía tau búguchu bu Marsi. Saba ñéingiñe béibuga seni luma señor le tiña bun. Ligía beingu tun meigi ban masa ua lani kata. Ligía teingu bu nun afíudu di ñein beibun. Lebe bani bei yene weyu ligía luna béibuga lanu ga mua hama bumadagu. Adián. Mebo. Aba wansa aba woudin seni. Wachülü ya géibigaña houdin aba wagaagun. Laba batu ligía teingu: Yáahadiwa. Ligía teingu búguchu bun: Áluguabubaña giñe hau. Gebegi me babina hatiña bu ligi. Éihatibu san aban katei, anhein guentó. Úaañati giñe gasenihatiñu. Úaaña giñe. Agubuigu lun hengu. Beiba. Lagi lau leingun mutu tun lúguchu: Móudinbadina. Móudin. Ua, ligía móudin. Hasta luego dan tabunwagun, labunwagun nou. Ñi buga. Labunwagun nou tapou wínatu, sun mutu eiga tapou. Úati leingun meigabadina tapou, neiga momu, o neiga le, no, no, tapou ba houn sun mutu, anhein guentó. Babuagun tapou, leingun, teingun, tibai musu tun, méigidubei te le, aba uba musu ri, o uba sesunei, bagia yudi gayu. Tinan, porque au, meiga nubei lichügü úduraü. Tídangiñeti finou Nágütü Sikamen, kei tadüga wéiyaatu. Néibuga eseniha luma finou Sesetu. Aba yehu ñéingiñe dina, danti apenas tenía como 7 años. Ani aba lidan eibawa mube. Aba leingun weiya le nun: Dina, ba keimu eseniha, babenena. Neinga lun mesenihan giñe na, lumugeti gana, leinga nun keimu. Bágüda baguya. Aba woudin. Wachülübei Limún, báchuati. Bon, añahan údun regü gulilawaü. Aba giñe gun wagun, aba wagaagun. Danbei lan wagaagun, nuha ti finou Nágütü kei buga daniman tubei. Nuha ya bono. Barüna nidabasi nahan yudi aba neihibu. Neingati tun. Lun lanti bo tábuguni lichügü údun le nun. Ligía teingun nun. O sea, bagawe, ke le dibu, le lun, ke le ke we hani. Ya nagi we hani. Nagi we hani. Ligía teingun nun: Anhein lan nabu tábuga lichügü údun le nun, lidan mei lan nudeseni. Lálugubei lan úduraü lagu numa. Siñá lanti neigini. Luma ke ta, ta de un psicólogo. Liga nabulugu, lúmagiñe dan ligía meiga na labulugu úduraü. Por antes si bue hobu, por la ya me teingun no we leibu. Ayé. Aba ladüga sun katei bo. Ladüga agu bo, ladüga le mabusen naguna feridi ni nagu ligía me nudeseni. Bu bu ya. Ladüga. Bu bu ya. Aba. Ita le buga ti legi, bra, lafidin oun kai bo. Porque katei le, halegeha lebi katei. Le katei le, tuma giñe finou Nágütü Sikamen. Te se te voy a tarágunibu. Ya, ya. Teseguni bo, mejor dicho. Ya, ya. Ya, tuma giñe finou Nágütü. Oh, aba tachagunibu lau. Aba tachaguni lau. Oh, okay. Aba tachaguni lau. Ani aban dimurei, ani aban dimurei nagi nuhun tuguba lumoun Juancito. Ahã. Lóugunagiñe beingun lun, leingun, ábanagiñe leingun bun: Niñate úti te 1500 fiadu nun, bra. Béingunbei lun: Éihatibu san musu. Léingunbei, léingunbei lóuguati, léingunbei lun no. Malouguanti, anha, bueida. Bubawa. Anhein beiga, buayua. Ábana giñe laganbuni. Ligía ko nege idan aban güratiwa wadügün lun. I seisu me, bueno ligía. Ídangiñe asafurun linouna, liñahün ídangiñe sandi, luéi óunweni. Y dan giñe buidu lan lun, leidahóuniwa musu. Guentó, ani aban dimurei. Coyol partido, coyol comido. Ita haina bokeidunu. Labu uagu giñe musu le giñe nun, sun le ñeinbei. Y dan me houn a ver kaba lan líchiga. Hínsiñeti mutu lun, pero yenu ha luógubei katei le ita. Kau bute toita bravo, lebu gute bagai. Ita te le dina ga weyu bai hin ubouagu. Ini te menigini ubouagu. Lugu ya la alcanzar ba más wei, según bani forte ubouagu. Ya, ya. Ba. Neingubei lun ita. Wawadigima ya gabili tu. Él ganaba mejor que mí. Pero experienciati buga le nánibei lidan buga, lidan nawahadun. Kei lau dan buga tuguya, kei buga mani lan gürigia derecho luagu ni kata, mosu bugati gámañaha lan mutu aban gawarnan. Leinga ni au, nibudi nun lidan lan nafayeiruniwa, mosu lan nanügün aban dimí gawarnan, acha taigi gu nubalihan. Lun lan manügün naali sun seinsu lagata lidan aban luéidügü me weyu, hou kaba lan asusereda nun. Aba ledun nabulugu. Aba niabin, lagi wadimaidun ya, aba neingun lun: Wa, wa. Lóuguati ti nagañeirun lianu. Au, lóuguati ti nagañeirun. Ke neingati lun bra wa. Anhein seinsu le bumabei, gíbeti. Anhein baida bubawa, leseriwiduba bun. Anhein bagasta sun bei lidan aban. Buayu. Buayu. Es que lau seinsu le babageiduba. Lun me badeirun kaba lan badüga houn bánigu señora, houn birahüñü, todo esto. Ligía leingun nun kaba nege ladüga. Nege lun mira. Anói fiu yawa bubiñe, babunaguanei. Dan me le lachülürün dan lun wabuga waguna yagiñe weinamuga gadiwa. Gadeihameti yawa. Le lunbei badügüni, Gani. Empeñabei seinsu le luagu bloke. Ligía leingun nun, se, mabusen nege ludin asagaha bloke, luéi nege ladaüniwa. Nege lun wawadigimeidun te yagabilitu luma Glen, anói blokera hama. So beiba. Nayanuhaba luma Glen lun gayarabei lan líchugun bloke bun, bubiñoun. Adügüda bamuga buban, libre bamuga me to ya, to me ya, ba me badügün bugusina tau nialu. Aba lidin wügüri lubiñoun, au nubiñoun. Lau gaba neingu lun Glen, nihati gadati wa niha neha, busenti beita ga bloke tun luban. Leingati nun, pero mayanuhagili nun. Neingati lun, pero layanuhaba bun. Al día siguiente, kei ya ñeingiñeba lubéi, nubei nege ba lubéi liabin, aba liabin. Aba nawa lun, yawa, deina te oportunidad le bun, Gani, luma Glen. Ulamu orden habi, to buban bloke. Binarün san liña, nega lun, anha, aba lidin. Dan le liabin, haya u le. 1500 walogo tia. Sabia? Pero nihati lun multiplica wa lan. Porque 1500 wa le, anhein la nuga lulu leibu ala togo sebe sa togo la nikata, madügübei nikata. Pero dianti bloke to lubo lo du, unu duwei lau. Tiene compromiso. Entonces mosuti lasubuduni le lagasuni, líchugu seinsu le tun luban. Yaguta gugu, ligía leingu nun ban no. Afidiha naute luban, keimounte beiha liña nu. Dan bei ne hálügüduni. Hálügüdaha to luban, ligía ne heingun lun, halege balala de muna ita. Lenga gilebe ne ti houn, au lan íchubei consejo lun. Labu ne gidunu luba. Luma geda ligía, lulubo wogo. Suada, auntu labadu hei, au nege lema bai le, lenge. Ai, oi, lumuti negati nun, nena wa luma ni bukai, ladüga anihein bei consejo le nega bei. Ladüga le baba benge. Anhein boida bubau. Bubau. Anhein beiga. Buayu. Buayu. Ladüga da to yo aduba guentó, cambia baga. Ba guentó, kaida hati, ka dani hama mabau. Lidan ha 5 hati. Ya, sedü, nefu. Nefu. Guentó cambia sun katei. Ítara buga, ligía bu hadani red. Rega, e udra. Lebu abe bege, gi seni habuma, ni abu, náuguti, ai, ya luma náuguti Pasha, Baligi ma yuti Pasha ni haluma. Ya, ligu luma guna fuente. O, luma be fuente. Luma na fuente. Luma na fuente. Ai, na luma na Pasha giñe, sí, amba we luma náuguti Pasha, Baligi, luma buga Kuli, luma finou Mineliu, luma finou Rentanu, finou Ugaña. Finou Ugaña gigi. Finou, luma náuguti Bikiki, finou náuguti Bikiki. Bikiki, ya. Naba nidin luma náuguti Bikiki, náuguti Bunu, luma náuguti Luiso. Eso fue un show, tío. Daña habo audura. Guentó hénrenguhaña. Oh, sí. Hasta eso hénrenguhaña. Sí, hombre. Ítara lubéi ibagari le ya, man. Ítara, ítara, sí, hombre. Sí, hombre. Bueno, te lau le wásura. Okay, bro. Okay, ítara. Furumiñeguagüya katei, gayaraati baga agun porque gíbegi lun tuguya nuha. No, ligía, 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 tala guati, ya, suba waya te lun wálügüdahan lun katei. Ay, man. Ay.